Лхама Балданова Агын багшанарай һургуули 1975 ондо дүүргээд, Ага-Хангилай һургуулида 42 жэл эхин шатын багшаар хүдэлөө. Тэрэнэй 22 жэл захиралаар ажаллаа. Мүнөө мэргэжэлтэ һургуулиингаа 95 жэлэй ойн баярта хабаадалсаа. Хэдэн жэлэй үнгэрһэн хойно суг һураһан нүхэдтэеэ дахин уулзаха гээшэ залуу наһандаа бусаһанда адли гээд хэлэнэ. Ямар гоё гээшэб, ямар гоё энэ стенд юумэнүүдшье, музей юумэ харана гээшэбди. Ямар һайхан багшанарнай, үшөө хоёр-гурбан багшанарнай мүнөө мэндэ байдаг бшуу даа. Басагадаараа уулзахада ехэ гоё байна даа. Зосоо хүдэлмэ, зүрхэн түшэгэнөөр тиимэ байна даа. Агын багшанарай һургуули 95 жэлэй хугасаа соо 7000 гаран оюутад түгэсхэһэн. Ойн баярай найрта 160 гаран дүүргэгшэд суглараа. Хүндэтэ айлшадта хэдэн сэдэбээр хэмжээ ябуулганууд, үзэсхэлэнүүд эмхидхэгдэһэн байна. Тэрэ тоодо мүнөө үеын БПЛА гэһэн ниидэдэг тусхай хэрэгсэл ябуулха мэргэжэлээр, онсо гэрэл зурагуудтай, баримта бэшэгүүдтэй колледжын түүхын музей соо экскурси, Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайнай 80 жэлэй ойдо зорюулагдаһан талмайнууд ябуулагдаа. 2017 ондо Агын педколледж дүүргэһэнби. Дүүргэһэнэй һүүлээр, музыкальное образование гээд дүүргэһэнэй һүүлээр Дулдаргын Дом культурада ажалладагби. Тиигээд дуушье заадаг, залуушуултайшье хүдэлдэгби. Мүнөө һайндэртэмнай бүхы багшанар, ветеранууд, выпускнигууднай ерээд байна. Бултыень энэ баяраар, бултыень амаршалнаб. Мүнөө байһан, һуража байһан үхибүүдтэй хүдэлжэ байхада урматайшье, хүхюутэйшье, гоёл байна. Арюна Цырендашиева, Аюша Далаев, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо. Монголой Мүрэн хотын Хүбсэгэлэй хүгжэмтэ драматическа театр манай улас руу «Хүбсэгэлэй жэгтэй аялганууд» гэһэн тоглолтотой ерэбэ. Хэдэн хоногой туршада тэдэнэр Улаан-Үдэ хотодо, уласаймнай аймагуудааршье тоглолтоёо дурадхаха. Соёл урлалай коллежид, концертны залд 12-нд орой 17 цагаас болно. Тэгээд энэ концертод монгол, буриад, ород дуу, ардын урлалын дуу, хөөмий гэх мэтийн одоо номеруудтай манай тоглолт болох юм аа. Тэгээд одоо ард зон, буриад зон, Улаан-Үдийн буриад зон бүгд одоо энэ 12-нд болох тоглолтод ирж оролцоно уу. Тус театр манай уласаар яһалхан ехэ гастрольно аяншалга хэхэ байна. Тэрэнь Ахын аймагһаа эхи абажа, удаань Түнхэнэй аймаг, Улаан-Үдэ хото, Хурамхаанай, Баргажанай, Ивалгын, Яруунын, Хориин, Хэжэнгын, Сэлэнгын, Захааминай, Зэдын, Хяагтын аймагуудаар тоглолтоо дурадхаха юм. Час хахадай туршада харагшад монголой аялга һайхан дуунуудые шагнажа, хатар хаража, нюдөө хужарлуулха, монгол һайхан ороной жэнхэни соёлой баялигые бэе дээрээ үзэхэ аргатай байха. Александр Цыренов, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ. Буряадай залуу барилдаашан Ирина Цыдеевагай СНГ-ын гүрэнэй гурбадахи наадануудта илалта туйлаһан ушараар сэтгүүлэгшэдтэй уулзалга үнгэрбэ. В первую очередь, конечно, хочется поздравить Ирину с таким замечательным результатом. Третьи Игры стран СНГ — это большое комплексное мероприятие, которое проходит уже в третий раз. В этом году оно проходит в Азербайджане. Участвуют сильнейшие спортсмены из, там, более чем 10 стран мира. И это, ну, знаковое, на самом деле, мероприятие для нашей страны. И, конечно, победа Ирины в составе сборной команды России. Эндэ түгэсхэлынь тон һонирхолтой байгаа. Түгэсхэлэй хубида Ирина Азербайджанай барилдааша басагые булижа, алтан медальда хүртөө. У меня было три схватки. Самая тяжёлая, ну, наверное, была всё-таки с азербайджанкой, где я на последних секундах, скажем, вырвала победу. Проигрывая со счётом 1:3, я провела атаку и закончила эту схватку со счётом 5:3. Ирина Цыдеевагай илалта хадаа тэсэбэриин, шадамар бэлигэй, тамиршан сэдьхэлэй ёһотой жэшээ болоо. Энэнь бүхы залуу тамиршадые эрхимэй түлөө эрмэлзэхэ, дуратай ажалаа саашань хүгжөөхэ зорилготойгоор урмашуулна. Арюна Чимитова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.